دروت درہبات، شرپندیں چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر دو جاگہ نشتیت، وش و دراہ سلامت باتیت، امروز بہاراں باتیت، گم و گڑتی مگنداتیت۔ شرپنداں، مرچی منی دیما انت کتاب زہیروک، کہ زہیروک ء الہان و زیمل ء باروا پٹ و پولی نوشتانک انت اے کتاب ء تہا، و ایشی ء پٹ و پولکار انت گلزار گچکی، و اے کتاب چاپ و شنگ کتگ بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ء جنوری 2024 ء۔ ما اے کتاب ء نوشتانکانی نیمگا رویں یک پہ یکا۔ منی دیما انت اے وہدی نوشتانک زہیروک، کہ ایشی ء نوشتہ کار انت عطا شاد۔ ماہکان ء شار شنگتا، چار پاندا سارتیں نود شنزیں بیوانکی مانشانتا۔ جاہے سرمگی کوہ بشانا شان انت۔ و اندے ماہکان ء ترپناکیں شیلا وشجو پاد برمشانی ترانگا پریناں۔ دل، رژن، جوزہ، واہگ، لوٹ، چو نوک نشہیں رگبروکیں کیف وارا سرشپ ء چیال ء نوک باہندیں سارتی ہاران انت۔ دور، ہول، بے ترک توار، پدا کم کم دیما آیان، نرم نرمیں پاد گامے۔ شپ کورجو ء ماندیان انت۔ آپ ء مون سارتی ء موج بے وابیں، بلے کیف لذتیں جوزہ ء ڈولا لہتے چیالے ہارگا انت۔ ہمے چیال کہ دیما کیت، نزیک بیت، کدی گوشے کہ سرمگیں کوہ ء بشانا چو سرشپی کوشا چمیت و برے ماہکان ء برشاکیں شیلا چو وشبو ء موجا دزموش کنت۔ ہمے چیال کہ ہمے دلبریں وش ترانگیں مسکیں سمین لہریں توارا کہ دیمترا گوں شیرکنیں گالواراں ہمراہ بیت، زہیروک انت۔ زہیروک، زہیریگ، زہیروک تہنائی بے تاہیریں جبزہانی مہروانیں نام انت۔ زہیروک کہ برے سرشپ، برے نیم شپ و برے گورباما ارمان ء درشان ء مستاگ بیت و وہدے اش ء جنتر ء لوگ بانکیں مزدکاریں جنوزام ء دل ء پہار بیت۔ زہیریگ بلوچی گیدی سوتانی مستریں، محکم تریں، دراج کشیں، ماناداریں گیدی ملات انت۔ زہیریگ اچ ایندگہ گیدی سوتاں بید کہ موتک کہ آ ہم زہیروک ء بہرے زوریت، پہ وتی تل پہ تلیں تہر، پہ تہریں شہم شہمیں، موج موجیں، ڈول ڈولیں، درین پہناتیں رنگانی، لہرانی، زیمرانی سوبا مستریں، محکم تریں بہرے لیکگ بیت۔ دگہ ہچ سوتی تار پہ زیمری مانا ء اینکس استومند نہ انت، چو کہ زہیروک انت۔ سوت دومی مستریں تہر انت کہ آئی تہا ہیالانی باز چہر آتک انت۔ دوری، گستائی، نزیکی، گندوک، وشی، شادہ، تانکہ مرگ ہم سوت ء ہیالانی چہر بوت کنت۔ بلے اے کل تلگ و شیشیں آپ ء مثال انت۔ حال و مانا ء جہلانک، گرانی، سنگینی، گیدی سوتانی ماں زہیروک ء اندرا اہت کنت، دومی ہچ تہرا نیست۔ و پدا تہر و زیمرا کہ کائے، پدا ہم زہیروک اچ سوت ء باج بارت کہ زہیروک ء ہمک تہر ء اندرا ہما جہلانکی و سنگینی کہ است کہ آئی مانا ء اندر است انت و سوت اچ اشی زبہر انت۔ ہمے ڈولا لیکو یا ڈیکو وہدے وہدے نزیک گوری کنت، بلے ہبر ہما کیت کہ سوت ء بارہ ء گوشگ بوتہ۔ دستانگ و ڈیہی ہمک زیمر و مانا دار انت، بلے ہمے یکیں سوب کہ مانا ء جہلانک، سنگینی و گرانی و زیمر ء تہر تہری ء زہیروک ء کلیں گیدی سوتانی صفات انت۔ رام و دنیا را